Diggoo waama, diggoona beetote geesina'o, ashichet Kafi Televizhiine daabbechina'o ta naachich Kafi Televizhiinooch qanni taa ne noon chagdatoon haninoon giddee beetoshna tookkiya gamo ta antana fqaartane ciroochi badda tookkiya gamo. Shichoona qaammee haninoon. Addi dubbee mikkiree kexoo 4nne guudee 13nne natti 30nne kotee injoon gadditam. Injoocha beshet baajetee natti mikkiree kechi gawaatee ripoortoo giddeta ihaatiyoo giitam. Ripoortoocha daqdaqoona beeti mikkiree kechi koceena'on kupphiyoona, maccecheena'on wochooch hakkimmi shuuneena'o gamnoona shuuniyoo malleteetam. Gatti gattoona tiibeeti umiyoona gallaamee qeejjee irteena'on biichi qanna kotteeti shuuneena'o kupphita dabbee beddemmina'o tonoo bireetam. Mikkiree kechi naayina waanee tiiti echoona qoyiteena'och biriyoon immeti dubbee hilleeya aanee nooneenoo doonoo Axinaafu Mashaash tiiti qoyiteena'on shuunooch hechooch koonjoo imaa shuuneemmoo tunoon birichi. Ebinoo toocooch shakkiyooch mikkiree kechi naayina'ona qoodiyech kuxina'o qaawummi degaa dabboon boono gaddemmochoo shalligichitoonem. Beshet baajetee natooch ubbee gattoona maccee gaachitinoon xishiyooch hakkim daachina'on qobiriyooch hakkeetoo tunoonoo doonoo Axinaaf tiijjitoonem. Daqdaqoona beeti mikkiree kexina'on kupphiyoona goorgooroona foremee gawaatiyoocha baajetee shappoo oogee irtoo tunoon biriiti hilleeya aanee nooneenoo irteena'on biishooch dubbee qeejjoo qaawum degoon bi gaddemmooch echeetoone getoona hanoon shakkitoo Saamu'eel Qoccitonem. Shaahee anoona Geeshi dubbee gamiyee kooree kexoo 2019 Maaree Natti daqqee bee qixee qoccechina'ochi hechi gamiyee qoppee shuuraarikkoona dabbim shuunee kaatee toommooch ihaatiyoon gadditam. Xoobooch daneti dubbee indee qeejjech doonoo Kaasaahun Gabir gettoocha dubbiyoochi umoon shittiyoona gallaamee qeejjee echeena'on wochoo dimooch gamiyoo wullee mooyoo tunoon tiijjitoonem. Ebichoo qixee qoccechoo bi wuttoon tatoona kechemmochoo echeetoonem. Dubbee hillee qeejjechinoona gamiyee kooree kechi wulleenoo doonoo Taakkele Alamaayi boono qoodoona dubbiyooch 2019 baajetee natooch kicooch yaameti yaamee gawaatoo tatoona toocaa maccechoon wochoo ichemmochoo shuuniyemmoo tunoon biriitoonem. Tachaa waati andiree gamiyee qoppee worabbo gooroon quyetoona dijitaalee shafiroon xephitoo tunoon biriiti doonoo Taakkel, ebiyoo qaawiyaani qixee ashoon echiyooch heenechoo tunoon tiijjitoone getoona. Hanikkitoo Geeshi dubbee taatee daniyee mooshee kooree kexoonem. Addis Abebi Yuuniversitii Mastercard Foundation Afrikee oogee doyee shaddee batibatti guudee wojjooch bashachoo bi tunoon kachitam. Yuuniversitii gooree shaddiyoon yaaboona gurmaashana'ochi malloon gamichoona archee belleetoo icheeti uuchee Afrikee yuuniversitii daggooche ikkoo bi tunoo bireetam. Wojjoo biraa boshoona halloona ashiraachee umiyoona tookkii beemi kephee toommooch bi tuni beeti shuunoon beshoon kupphiyooch gaacemmi 3 miliyoone Afrikee dollaaree degoonoo daneetam. Tophiyee chommoon archeti shigechoona bi qelloona qeyi beeti yuuniversitii ebi malloona Tophiyeena Afrikooch tunemmi boshee iiqqoon halloona shaddee deewi doyoon kupphiyooch gaacemmoo tunoo bireetam. Itoophiyaawinnet getteeti kinee xibebee guuphoo kitaamteena'on xallayee shuunoon gawaati beetoo bi tunoo getteetam. Ebiyoo yoochi gallaamee daaggee gaacee qeppoo bi tunoo malleteete, Naasir Tamaam qannayitaanoon Taaddeso Lee Sanbat giddemmunam. Ebi mooshee toommooch qoyitoon immiti guuphee naayina'o kitaamtee xallittinoon quyoo ubbe ciinnimmi kuxina'ochi wullittinoo tunoon biriyoona dabbiin boono shalligoonoo qooditetam. Ebi no tiijjit naboo hinich hin shabaattee degoo hinich ashich gedoosh no qaawitoochi guttinoo hinich xaa'o hin katamoo beeti asheena'och koonsertoo boonoshis mezinaanyoo tunemmoon yooyoo tune qoodooch yooyoo mikinaatoona koonsertoo zagaajetoon aroona ciinbe. Maadda hini no shuunemmoona xaa'oo xallootu nemmooch katamoo xalleba iyaa xalleya beetoon katamoon xalleya beetoon getoone. Waannee indee naboo duuboo gommooch duppemmoona woddee biiyeena'on deeweheete. Hin biiyeena'on wushoochoota beeti gommoo qoshaasheena'o hin guudeena'on tachoo tiijjoone, ebich no tiijji gaata no tuneba noonomo irtoo alla biin quyeehe. Ariyaano, gommooch beeti asheena'o boonoshin quyooch, boonoshichoo gondoone, cinnoo aroo, boono qeebee goorooch, cinnoo boonoshich gondoone, boono ariyaani mooyoona, noonomoona areena'o qitiheete, ebichi qoodooche. Eboomonoo eboshina shaahee gallaamee shalligeena'on umiyoo qanna maccoo bi qoodoon kechemmochoo boono ceeggoon gidditetam. Hin katameexiti woxxaatootu neba. Bulleena'och ta beshemmi wochoo, no akkabaaboon xalliboone. No shooyee arichaa beeti turistoo waa ichi ciinne, bee shooyeene xalliresh quyeboone iyoo iyaa wochoo beshiiho. Ta booyemmo labbi bulliyoonna biichi xiqimoone aane beeto. Andi areena'o boono kexooche dufoon baach boono ari beeto, maach beetoon asabaacheete. Ebich alla boonoshi labbi boono kexooche keyoon baach boono asabi beeto. Ebich kexooche keyaa taachoo tawaane baach keyaa gettaheeta. Maach beetoochoo shalligii beeta, ebi moochoo beshi. Guuphi ibaariyechoo gurmaasho Antene Biraane bi qoodoona yoochi gallaame qelle daagge gaacoon gaamichoo qaayimmo tunoon shalligichi, boono guuphoo ebin koonjoo immii shuunee beeto tunoono arichiiteetam. Toocciti baajete natooch 702 miliyoonaa 715 humoyee dambe gamiye kice bi hakkoon Gimbi dubbiye gamiye koore kexo arichiite. Dubbiye taate daane mooshe koore kexooche bi daaneti haanoon Takle Hayil giddeemmone. Toocciti baajete natooch 702,715,536 bireewe gamiye kiceyoon Gimbi dubbiye gatte koore kexo arichiite. Toocciti baajete natoona yaameetoyee beshe gamiye kiceyoon biriiti Gimbi dubbiye gamiye koore kechi wulleeno doono Yaareed Dassaalenyi gamiye kice shuuno bariti koonjo icheta bi shuunewo. Eboommono qixe qoccechina'o gooroona qixe qocci qocoon shaddiibe boono womo yaameetoyee dambo tooccemmoch hakkeete iitone. Kote gamiye yaamo 585,070,257 biroon kicooch yaame i 642,701,090 biroo kico hakkeyoon biriiti wulleeno, shaahi hinnoona qannaye kexina'o 71,202,311 biroo kicooch yaamaa 60,014,445 biroo kiceete iitone. Qannaye kexina'o kiceeti gamiyoon kateme xephe uumiyo ceecho hakkeeto tunoon biriitone. Gamiye kice goorooch ikkikke qihe yechi toommo aaheena'o bekkee beeti tunoona qihe yechi aaheena'o wochii xallaye shuuno shuuneeti tunoon doono Yaareed biriitone. Taato ane showoon daammii uumiye toommooch danee beeti qelli gaannechina'o qixoon gooroona gibenikkiti hinnoona boono qoccemmoch wochoon beshiitone. Dabbii beeti 2019 baajete natooch 1 biliyoon bireewoyee damboon kicooch yaamaa shuunooch gimooch shiiche qanno toocoon biriiti doono Yaareedi toocciti baajete natooch beshe gamiyo kicemmoch tookkii shuuneti qoodech kuxina'och bo galletoon giddiitone. Tophiye boye komishino kichiti ajendeena'o maccoo kittinoona manaa manittinoona beemooch biich beeti niyoon kaamoona bekkimmina'o tunoon yiiteena'o getteete. Tophiye haane gaacooche bi daaneti haanoon Maqdes Teshoom giddeemman. Ebi mooshooch qoyitoon immitina'o daggooche Wolayta Sooddo Yuniversiti dojjechinoona haanikkech Teshaale Tegen bo getti toommon baribare macce kuxina'oche kiceet wodde humoona haddeem ajendeena'o baach tuniyaanoon no showe bi hammaa beet kaattoona and biich shappiti irtoon kaamoona bekkiimmina'one iitone. Ebi shuunoo googeechona ubbe macce kuxina'och shalligoon kaamoona giddito bi tunoon malletet dojjechino giddet shalligeena'o showeech dojjimmona qaawito tunoo ciinaa iihaatiyooch mashaamitona worganikkim kaattoona boono qannoo bireete. Koorechona haanikkech Geetaachoo Taaddes getti toommon showee tiqqee boyoo and shoohaa and qechemmo tuniyaanoon nibboona hamaa dabboo quye woyem shaddeyo tunoon biriitone. Showee tiqqoona kuxiyaane kote iihaatiye xoobo kotte bi hallee qayon shalligichit koorechino giddet ajendeena'o daggooche kuphe goreena'on halloona nibboona wochoo danemmina'o tunoona ebi xoobo afaafikkit wochoon immemmo tune bi qayon malletetone. Ebi kiinech boye yawe kuphe timo xepho yechitona showeeche boommono aagete daqqoona ooget archoon bi dano malleteete. Shuune inde yaabecho maccoo tunoona gubbich boye xoobe komishino tunoona toociyona taate kuxina'o toommooch boono giddit shalligoon xepho tuniyona kuxiyaani echoona dabbo geemmo tunoono arichiitone. Itophiye goye shuune korporeeshine inde shuune shaaddech genne Yeshimmebeet Nagaashna yaabeet guupho Deechi dubbiyo Tamashallooch shuunee beet uumiye shuuneena'on guuddi qayeteetam. Goye shuuneena'och korporeeshino barbare kitaamiteena'och bi shuunee beet shuuneena'o daachechina'o tunoon inde shuune shaaddechino malletetone. Deechi dubbiye taate daane mooshooche bi daanet haanoon Dereje Addem giddeemmone. Tophiye goye shuune korporeeshine inde shuune shaaddech genne Yeshimmebeet Nagaashna yaabeet guubo Kafi guudo Deechi dubbiyo Tamashalli xuure yare woddiye goye shuunoon qayeete. Goye shuune korporeeshino showe daqqoona barbare kitaamiteena'och gamnona barit koonjo immii shuunee beete iit genne Yeshimmebeet Nagaash Tamashalli xuure yare woddiye shuuno ikko tunoon tiijjitone. Deechi dubbiyooch Tamashalli xuure yare woddiye goye shuuno beshet nateeno daggooch shuuneebe bi yagit shuuneena'on xaa'och hamoona bega'eena'on dabbiyoona aaheena'on bariyoona dege gedooch qayo oogii qaamo tunoon gettit inde shuune shaaddechino korporeeshino emirikkimmi daacho kooberiyooch bi dechich beeti 1070 hektaare showoon barbare yareena'ona qerooch yaame yechoon tiijjitone. Dabbimooch barbare gaace immi koceena'on hagooch 90 miliyoon bireye baajete yechoona 20 kiilomeetire gommi shephe shuuno shuuniyemmo tunoon shalligichitone. Deechi dubbiye inde qejjech doono Wondu Addami bo qoodoona xuure yare woddiye goye shuuno maccooch bi immii beeti gaacoon kuphiyoona kitaamitona showe daqqe ikkonomi dicooch bi heenookeyo qaawimmo tunoon biriitone. Qaye goora kice goye shuuneena'o, machi hijjoona goye mekanayzeeshine shuuneena'o toommooch barit koonjo ichchemmo tuno getteete. Daakoono ebi gatteena'o korporeeshinon daachecho tuniyooch ooge heenechina'o boono tunoona kuxiyaani koonjo ichchemmo tuno bireete getoona Deechi dubbiye taate daane moosho qihoon kichite. Qaye goorooch Deechi dubbiye hille inde qejjechinoona goyo kitaamite quyoona ibaare koore kechi wulleeno doono Wondimmu Woldi, Tophiye goye shuune korporeeshine Boongi gatte shuune shaaddech doono Asres Asfay indaakka goye shuune koce ogooge yaabechina'ona qoppechina'ona daneteete. Mashaame yawoona boyee beetina'o tunoon showe boye qoodiyechina'o getteetam. Boyo genje goore echeena'on wocho daniyemmo tunoono boono gibeno tunoon biriiteete. Tophiye haane gaacooche bi daanet haanoon Taaddese Wolde Sanbet giddeemmone. Showe tiqqe boye komishino showe maacinaa maachii beet Tophiye shiijereena'on ibaariyoona boyo giyem shimitte xepheena'on bi bariyo shallige. Ebi shimbeena'o toommooch 4 humoyee damba tunemmi boyechina'o danetoocha Addis Abebi aageete tiqqe konvenshine daggiyoocha boyo giibe dane. Eb boyee qoodechina'o daggooche doono Qajeela Mardaasa gettitoommon komishino ubbin qoodit kaattoona boyechina'on bi kaacon kaamoona ciinne tegetono xiishitone. Eb boyooch wodde maccena'o qoode beetina'o tunon malletachi. Ebiyo baree boyechi kuphe ga'o tunono daakkitone. Showee tiqqee boyo Tophiye shiijeerena'o irteenon biishooch boono hallit maree kaatto tuno barena'och bare tunon heet doono Qajeel, Tophiye boyee hama dabbo barena'och shaahanone itone. Arkitekt Yohannis Mokonnin bo qoodoona Tophiye boyo gemmoch gibeneenihe na'o showee geenena'ona ebi moosho taa ciinniye im showaashena'o ubba genje goorooch echeebe boono yagiti mooyo tunono shalligichitone. And kotteet eb showee tiqqee boyee injo eb echooch wocho imimmone iti arkitekt Yohannis ubbiyoona gogoona boyoona barbaritina'och biishee kaatton hallooch ooge kiinech haaro qechite itone. And kotteet showee tiqqee boyee injo eb echooch wocho imimmone iti arkitekt Yohannis ubbiyoona gogoona boyoona irteena'och biishee kaatton hallooch ooge kiinech haaro qechete itone. Boyo yaachin ooge kaattoona gibenito tunon malletachi gubbicho tunemmo gaata barbaritinena'on biishooch giidoona tuniyaanon doyet kaattoona bi tunemmooch xepho tunemmone itone. Baree boyechino wotta gurmaasho Ariyaam Xiggibo immit qoyitoona. Showee tiqqee boyo, showee tiqqee boyo gogee mashaamon hallooch hakkimmone itone. Ebi boyo mashaamee qay irteenon biishooch gallaame mallon hallimmo tunon malletone. Ebi shafiron oogiyo mashaamiyoona ibaret kaattoona qoodiyaabeetone itone. Baree boyee qoodechino Dokter Tofik Acaal bo qoodoona Tophiye ebiyaaf boyoona biich beddim wodde mashaamee qay irteena'on boyee gimiqayoona ooge gatiyon qoccaabe bi yagono biriitone. Ebommi irteena'on biishooch wotta hin boyo ooge mallon yechi waato tunon biriyoona. Eb boyooch qoode beetina'o ubba ameritaallon boono shalligon immi beetina'o tunono biriitone. Baree shalligee immechino Bandira Balach bo qoodoona irteena'on kuxiyaane kaattoona biishooch hakkim shalligena'o kechemmooch gaminii qanno giito tunon ciinnete itone. Tophiye bi qaxanooch beet sheeraalo shuraare beet kuxina'on wushee qanna shichoona bi qoodee heenon kechemmi bi tunon maach mooshee ministeere deeteno ambasaadar Hadara Abarra gettone. Afrikee kocee diggitinee mikree kexo 1354ne ministeerena'ochi injo beyine mereboona geddite. Ministeere hee'oche bi danet haanon Abiy Biraan giddemmone. Maach mooshee ministeere deeteno ambasaadar Hadara Abarra injo Afrikooch ikko hallooch kocet guuphina'on sheeree tiishon wushooch hakkemmo shalligo shaddeetete. Maach mooshee ministeere deeteno ambasaadar Hadara Abarra injono qoodetone. Ambasaadar Hadara Abarra ageetee tokki hukke guuphina'on Afrikee diggitinon shalligooch boono gadon tiijjitone. Hukki aallooch kocet naayina'o dijitaale kaattoona ibaaree miidiyon daakka teknolojina'ona naayina'on qappooch propagaandon beshiyoona keeballon gamichooch gaache beetete. Agetooch bekke beet shaddena'on koonjo gadoona Afrikee adaachich iti iiqqon shuunooch gijjoona Afrikee showena'o diggitinoona qeejooch boono bekke beet ibaare'on kuphiyo hakkim Afrikee tiqqee sheena'on toojiyo qaawemmo tunon koonjo yechete. Ambasaadar Hadara Tophiye showee maac sheeree tiishon wushiyoona qaxanooch beet bokkena'on aalliyooch qiico geddaa beetaane itone. Koyishi elektirik giidee hallee shuunoona konkiriite ceechee shuuno toociyon pirojektechi sivil maandiso arichitone. Gabee konkiriite ceechee shuuno gawaate af 7 miliyoone meetire kuubo dambe showee tiijjee shuuno shuuneyo gettete. Tophiye elektirik hee'oche bi danet haanon Maqdas Tashoom giddemmane. Maandiseno doono Ittaagasu Ayyaal gettitoocha eb pirojekto Tophiye elektirike giidee umiye gatto ooge Hiddaase gaboona Gibe keemee elektirike xuuphe adena'on dabboona keejinne daqqooch danehe itone. Eb gabon goofiyoocha shiichiyoona 7 miliyoone meetire kiyube dambe nireshoon tiijjee shuuno gawaateyono gettitone. Andi goorooch 7.725 miliyoone meetire kiyube dambe armaate ceecho tooccito tunooniye boo malleteto. Goofee shuunon shittiyooch gutte kaallon 24 saatoona shuune beemon arichito tunon doono Ittaagas agan aganoona daggita toona 100 hume meetir kiyube dambe shoye ceechee shuuno gawaate toommooch bi beemon gettitone. Eb gabee tukkittino andi goorooch 623 meetirooch shaggito tunemmona ebiyo gabechi neexo and 136 meetiro tunemmooch bi hakkiyono biriitone. Doono Ittaagasich getoona gabo tooccimmona baahire dambabe tukkittino 688 meetiro tunemmona neexo wotta 201 meetirooch shaggemmo bi tunon gettitone. Batti batti daqqoona konkiriite ceechee shuunon dabboona guttinne daqqee konkiriite ceechon kotooch hakkim mishiichee qanne shuuno shuune beeto tunono arichitone. Eb gabo 300 megawaate elektirikon kichoyich iiqqech shirte terbayinecho bi tunon malletone. Andi goorooch elektiriko mekanikaale xogee shuuno ubbe terbayine kuxooch shuune bi beemon biriitone. Gabee aachi kichee kellena'och goofon toocooch 7.7 miliyoone meetir kiyube shoona kuphe shoye gochi shuuno shuune beeto tunemmona. Istrakcherale armaate ceecho shuuno 45 kisho ballooche shuuneyon gettete. Eb gabee goofo dane beeto abike Afrikee simxi sheleqee kitamitooch tunemmona shoon ijji goorooch bekke beet barbare shiishee xaqqena'on gabon tatoona mi'o boono hakkemmooch andi gooree teknolojina degeet shuuno shuuneto tunon tiijjitone. Eb pirojektee shuunoochi ibare'oona qoode beet shoye daggi qoppechina'om teknolojina ariyon gaachechina'o boono tunon arichit doono Ittaagas gubbich shoye bi gawaata beet shaahe ooge pirojekte toommooch bo qoodee heenon keyooch bo hakkemmo tuno shalligichitone. Eb gabo tooccimmona bi halliyemmi ashi halle gejjo kitamitooch beet qayechina'on geecho dicciyemmo bi tunon bo arichiyo Tophiye elektirike giidooche danet qiho malletete. Oogeetina'ona shuuchet Kafi televizhine dabbechina'o, taanaachish Kafi televizhinooche qanni taano ittoshi dabbi bee yagitina'on shaayita anon gidda bee ittoshina tooka yago geddito ta Antanaf, qartanecheno Ade, qanna yinoona tokki gallam yago diggo.